Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Ah wè, mé lè ou filmé, prékosyon ou fè kaméra an né an mwen talè. Eh non, pa okipé'w dè sa. Wi. Ès ou ka sonjé an ki jan ou koumansé adan mond-lasa ? Ki jan an koumansé adan milyé-lasa ? Wè, adan asosyasyon, an té ka imité dan lè tan artis anlè sèn, an té ka fè dé, an pa playback, mé an té ka imité dé artis dan lè tan, sa dat dè plis dè 15 an, plis dè 20 an. É sé konsa an koumansé, é apré sa, on jou yo di mwen, o timal, ou pé pasé a la télé, an gran nonm, épi an jwé sketch avè Boka Jeunesse é dé zanmi ki la dèpi dè long dat. É nou koumansé fè gannyé konkou, on konkou o Zabim, épi ni pwodiktè ki répéré mwen, é yo kriyé mwen, é konsa, sé sa ki fè jòdla an adan toujou. Je suis une femme seule. Je suis célibataire. J'ai dit que je suis célibataire. Sé nonm-la pa tann. Sé nonm-la. Je pourrais vous faire passer une nuit inoubliable. Prèmyé jou ou monté si on podium, ès ou ka sonjé ? Prèmyé jou an monté si on podium, an pa sonjé, wi, mé sé té an sèksyon an mwen. Sé té ti fèt dè sèksyon. É kouman sa té pasé ? Très, très bien. An té ni bokou dè trak, mé sa pasé très, très bien. Sé moun-la té avè nou, dè tout fason, pa té ni gran choz dan lè tan. É mwen, si biten an té pwopozé yo sa, yo té ka adéré. É sé té prèmyé tan, sa ka plis dè 20 an. Ès dèpi tou piti ou té ja ni sa an ou ? Dèpi tou piti, wi, paskè an té on jan anmèrdan, mé yo pa té ka konprann jan anmèrdan an mwen, mé finalman sé té sa. Donk dèpi tou piti, an té toujou entérésé dèpi lékòl, tout sa ki artistik. An ki jan ou ka fè enspiré'w ? Enspiré mwen dè lavi dè tou lé jou, dè tout sa moun ka fè, dè sa nou ka vwè, dé blag moun ka rakonté mwen, an ka mété douvan, an ka mété dèyè, sé an ka enspiré dè sa osi. Apa dè enspirasyon, ou ka ékri osi pafwa ? Wi, an otè, byen si, pa pafwa, an otè, an ka ékri. Laplipa dè sketch an nou la, nou ka ékri, avè lé zanmi osi nou ka ékri. Mé an otè osi, an ka ékri pa mal dè biten. Lévwaz, pa ègzanp, lé moun ki abityé vwè Lévwaz, Lévwaz, dé moun ka ékri Lévwaz, sé Christian Geoffroy avè mwen. Jistèman, dè kèl mannyè, ki jan ou ka fè ajansé sé sèn-la ? Ében vwala, sé nou ka fè mizansèn an nou, avè èkspéryans an nou, kè nou ni jòdi-la. Ében sé nou ka fè tout biten an nou, nou ka ékri, nou ka fè mizansèn, nou ka fè tout biten. Mé sa fasil dè fè moun ri ? Sa fasil dè fè moun ri, non. Mé lè ou ni syans-la, lè ou enmé sa, lè ou pasyoné, sa ka vin tousèl. A pa tout biten kè nou ka fè ki bon, nou ka toujou rèmèt nou an kèsyon. Mé lè ou enmé sa, sa ka pasé. Mé pa kont, ou pé ri dè tout biten. Apa dè aktyalité, dè tout sa ou ka vwè, ou ka viv, ès sa ka rivé'w dè palé avè dé moun an chimen, ou... An sé on moun a tout moun. É an sé on moun a tout moun, an bokou enmé péyi an mwen, an ka vwayajé anlo, mé an bokou enmé péyi an mwen, é an sé on moun a tout moun. On moun pé kriyé mwen nenpòt koté, fè on foto ba'y, dédikasé on biten ba'y, kèlkèswa la an yé la, pa ni moman, pèp-la, an sé ta yo, kon yo sé ta mwen, é sé gras a yo si nou la jòdi-la, sa an pa ka janmen oubliyé sa. Donk, an sé on moun a tout moun, an trè aksésib. Dan lavi dè tou lé jou, ki jan ou yé ? Ah, dan lavi dè tou lé jou, an sé on boug enmé lajwa alantou an mwen. Mé an sé on boug trè séryé adan sa an ka fè, trè rèd adan sa nou ka fè, paskè sé le secret de la réussite, sé la rigueur. Sa mwen aprann sa dépi jenn bonnè. É sé ki fè kè si nou ka diré jòdi-la, sé paskè nou ni anlo séryé adan sa nou ka fè. Pou té pé pèfèksyoné'w, ès ou fè lékòl a sa ? An pa fè lékòl a sa, mwen otodidak. An aprann dè mwen menm, pon moun pa aprann mwen sa. Mé an ka aprann au fur et à mesure, an ka gadé lézòt, mé vwala. Oui, allô ? Ah ouais, c'est toi. Hein ? Oui, hein ? Vous vous êtes trompé de numéro ? D'accord, c'est pas grave. Ouais, je vais pas te parler là. Oui ? Très bien. Ah, oui, c'est pas grave. Oui, d'accord. Très bien. Oui, au revoir, au revoir, bisous, au revoir, bisous, au revoir. Au revoir. Voilà. Sé té ki moun ? Hein ? An pa sav, o, niméwo maské. O. Pa sav. An pa sav. Pa sav. Mé, o, sé niméwo maské, ki ka fè sa pou moun ? Jistèman, ès ou té ni dé moun kè ou té ka aprésyé avan dè... Avan té vin an gadé sa, avan mwen, an gadé Albè é Léon, an gadé Moun Koubari, an gadé biten. Rèsté zòt la, nou pa pati. É vwala, yo bizwen pati. Vwala, é yo ka di konsa an ka pran tout pawòl-la, yo pa palé. Nou jwé Vyé-Zabitan, Pascal, nou jwé Vyé-Zabitan. Mé nou ka prézanté zòt talè, atann. Épi vwala, donk sé lé gran ki té avan nou é ki té enspiré mwen, en, lé moun ki té an Frans osi, mé sirtou sé lé moun gwadloupéyen. É gwadloupéyen, anfen, lé antiyé. La ou an Gwadloup, nou an Gwadloup la, ki biten ka atiré atansyon, ki biten ka fè'w mal, ki biten ka blésé'w ? Ou sav, sa ki byen ka blésé mwen, sé dè vwè moun ka mò tou lé jou, é dè vwè osi la jénès toujou bizwen démaké yo pa la vyolans, paskè yo montré ki bad boy, é kè ni tèlman bon biten a fè, ni spò, ni téyat, ni anlo biten, mizisyen, ni anlo biten a fè, donk ki kontinyé dan la négatif. Pou té fè show-lasa oswè-la, Zabitan, kouman sa pasé ? Sa pasé trè byen paskè nou té ni on sipè piblik, nou ka félisité yo, yo déplasé an mas. Tout èstad-la té plen. É sa fè plézi, en, dè jwé ba yo. Lòt jou, an té an Frans, mé jòdla an la. É sé toujou menm biten-la, avè menm, kèlkèswa la an yé la, sé menm énèji-la, menm biten-la ka déplasé épi kò an mwen. Prézanté nou, silvouplé. Bon, ében, nou ka prézanté zòt moun ki avè nou. Alò, dèyè mwen, nou ni Achti, sé Madanm Sonson, i ka vann krab, gato. Dakò, trè byen. Sonson, a Kapèstè. Misyé, sé, au boulevard de la rue Frébault. A pa piblisité an ka fè. Misié sé Filé, sé Joël Tel. Vwala, nou ka prézanté. Vwala. Nou ni on dòt ti komédyèn ki ka jwé avè nou. Vwala, sé Elvina é Tena. Vwala, i ka jwé avè nou sou la zòn tanvwèy. Elvina é Tena. Vwala. É la, apré, yo ké palé yo menm, en. É la, nou ni on ti dansèz ké prézanté'y. Salut, moi c'est Naïsa. Dakò. Sòti douvan kaméra-la. É nou ni on dòt, Elvina. Vwala. Nou ni on dòt ti komédyèn. Bonsoir, c'est Rosanna. Rosanna du Comique Créole Show. Vwala. Nou ni on komédyen lontan nou ka jwé ansanm, ka prézanté'y. Romuald Duport, en ? Vwala. Mé Romuald labitid vini Zabitan. Wè, wè, an labitid vini Zabitan. Mé ou sòt la pa té ni ayen an bouch, ou pa manjé ayen jòdila. A non, mé nou ja dijéré. Vwala. Wi, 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 wi. Vwala. Vwala. Nou ka prézanté osi on ti madanm blan ka jwé adan, avè Zouti é Filé. Nou ka prézanté'y, vwala, elle se présente, elle se prénomme. Susan. Vwala, Susan ki biten ? Kouman ? Susan, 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 Susan. Wè, a pa Susan, en, sé Susan. Susan, Susan. Susan. É nou ni gran misié-lasa ki avè. Poukwa gran, poukwa gran ? Sé misié, paskè nou, an ka di gran paskè i long. An ka di gran paskè i long. Sé misié Filé, é non, sé... A, Zouti. Zouti, eskizé mwen. Zouti. Ou kwè, boug-la di toutalè-la, fo touvé'w an lopital, bon, mé sé vré, en. Ében, ni on pwoblèm. É ka di mwen 20 éwo an mwen osi, i ni lontan. Ka di mwen 20 éwo dépi toutalè. Alò, sé misié. Misié, ou pa prézanté'w. É wi, Zouti, Zouti é Filé. Frè dè Tena. Non, frè a Zouti. Ében, dakò, dakò. Vwala. Nou ni osi misié Mèt a Manyòk, adan Comique Créole Show. Non, a pa vou. Non, pa, pa. A, kouman sé mwen ? É pi, ka prézanté, non a'y sé. Bensley du Comique Créole Show. Vwala. Un concept pour faire promouvoir les jeunes, faire ces jeunes-là aller vers l'avant. Non, attends, il y a eu du sérieux là, hein. Vwala. Trè byen. Nou ni osi, wè, zò konnèt lòt lévwaz-la, i la osi, sé moun-lan pasé anba. Di pa fè menm biten ki mwen, pi pa pran gwo sa ni mwen. Wè, sa va. Alò, non a'y sé, zò konnèt li, en. Christian Geoffroy. Christian Geoffroy. Vwala. Nou ni réjisè jénéral an nou osi, sé li ka prézanté limyè dan spektak-la, zò vwè. Mé non, i la. Vwala, mi'y, non a'y sé Dominique Moesta. Salut, big up. Vwala. Zò pa dwé yo ansanm. Vwala. Nou ni adan tout ékip an nou osi, madanm an mwen osi ka akonpanyé mwen. Byen chéri. Vwala, ka prézanté'y, adan ékip-la osi. Bonsoir, Muriel Gladys. Vwala. Yo sé péyé, yo sé pa sa. Sé Rosanna, Rosanna. Vwala, Rosanna ja pasé. Ében, tousa sé ékip-la, é nou jwé avè bokou dè lanmou a Vieux-Habitants. É je vous dis merci et à bientôt, à très bientôt. Bye bye. Mikrotrotwa a kay pasé, avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.